ନମସ୍କାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଆଜକା ସେୟାର କରମି ମାଖନ୍ ଶାଗର ରେସିପି। ଭିଡିଓକେ ଏଣ୍ଡ ତକ୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରବେ। ଭିଡିଓଟି ପସନ୍ଦ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନି ଭୁଲବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ଭଲ୍ କରି ବାଛି ଦେବେ। ଆଉ ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ପହଲାରୁ ଧୁଇ ଦେବେ, ଯେନ୍ତା କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସିଝାବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ହେବା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଛୋଟ୍ଟେ ମାଖନ୍ ନେଇଯାଇଛେଁ ମାଖନ୍ ଶାଗରେ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇହାଦେ ଆମେ ଭଲ୍ କରି କାଟିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ପହଲାରୁ ଧୁଇ ଦେଇଥିବେ ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଶାଗ୍ କାଟବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ସୁବିଧା ହେବା। ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟବେ, ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା ଦେଖିବେ। ଦେଖୁନ୍, ଇ ହିସାବରେ କାଟିଦେବେ। ଆଉ ଇଟା ସେ ମାଖନ୍କେ ମୁଇଁ କାଟି ଦଉଛେଁ। ମାଖନ୍କେ ଆପଣମାନେ ପହଲାରୁ ଧୁଇ ଦେଇଥିବେ, ଇଟା ମୁଇଁ ନି ଧୁଇ ଦେଇଥି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ ଗଞ୍ଜରେ ପେନ୍ ନେଇଛେଁ ଆଉ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି ଇଟା ମାଖନ୍କେ କାଟି ଦଉଛେଁ ଆଉ ସେ ପାଣିରେ ଦେଇଦେମି। ସବୁ ପନିପରିବାକେ ପହଲା ଧୁଇଦେବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, କରଡି ମାଖନ୍ ଶାଗରେ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ କରେଇରେ ପେନ୍କେ ଗରମ୍ କରିଦେଇଥିଲି, ପେନ୍ ଫୁଟିଗଲାନ। ତ ଇଟା ସବୁ ପହଲାରୁ ଶାଗକେ ଦେଇଦେବେ। ଶାଗ୍ ଟିକେ ସିଝିଗଲେ କି ତାର୍ ଉପରେ ମାଖନ୍ ଦେଇଦେବେ ଆଉ କରଡିକେ ଦେଇଦେବେ ଆଉ 5-7 ମିନିଟ୍ ହେଇଦେବେ, ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ସିଝିଦେବେ। ଦେଖୁଥିବେ ମଝି ମଝି। ଆଉ ଇହାଦେ ଆମେ ଗୁଟେ ଜାଗାକେ ଢାପି ଦେମା, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ କରି ସିଝବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଢାପି ଦେଉଛେଁ। ଆଉ ସେଥିରେ ଦେମା ଆମେ ଲେସୁନ୍ ଆଉ ଶୁଖା ମିର୍ଚା। ଶୁଖା ମିର୍ଚା ଦେଲେ ଶାଗରେ ଭଲ୍ ବାରି ହେସି, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେଲେ ଶାଗ୍ ଥିନ୍ ମିଶି ଯାଏସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସିଝିଗଲାନ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଆମେ ଇହାଦେ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ରଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଜାଲି ଜାଗାରେ ରଖୁଛେଁ, ଯେନ୍ତା କି ତଲ୍ ଆଡ଼କେ ପେନ୍ ଅଂଶଟା ପଲେଇ ଯିବା ଆଉ ଭଲ୍ ସୁବିଧା ହେବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କରେଇକେ ଗରମ୍ କରିଦେଇଥିଲି, ଗରମ୍ ହେଇସାରିଲା କି ଇହାଦେ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା କରି ରାନ୍ଧବେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା ଦେଖିବେ। ତେଲ୍ ଟିକେ ଗରମ୍ ହେଇସାରିଲା କି ଏଥିରେ ଆମେ ଇହାଦେ ଦେଇଦେମା, ସୁର୍ଷୋ ଦେଇଦେମା, ବେଶୀ କିଛି ଦେବାର୍କେ ନି ପଡ଼େ। ସୁର୍ଷୋକେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଫୁଟି ଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଫୁଟିଗଲାନ, ସେଥିରେ ଇହାଦେ ଲେସୁନ୍ ଦେଇଦେଲି। ଲେସୁନ୍କେ ଟିକେ ଲାଲ୍ ଲାଲ୍ ହେଇଯିବା କି ମିର୍ଚାକେ ଦେଇଦେବେ। ଶୁଖା ମିର୍ଚା ଦେବେ ସବୁବେଲେ, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ତ ଦେଲେ ଶାଗ୍ ଥିନ୍ ମିଶିଯିବା, ଭଲ୍ ଟିକେ ନି ହୁଏ। ଶୁଖା ମିର୍ଚା ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଦେଖୁନ୍, ଲାଲ୍ ହେଇଗଲା କି ସିଝିଥିବା ମାଖନ୍ ଶାଗ୍କେ ଦେଇଦେଲା। ଆଉ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମା। ବହୁତ ଇଜି ଏ, 2 ମିନିଟ୍ରେ ରେଡି ହେଇଯିବା। ଖାଲି ଟିକେ ସିଝବାର୍ଟା ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ବା ନ। ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଆପଣମାନେ ସିଓର ଏନ୍ତା ବନାବେ ଘରେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା ଦେଖିବେ। ଯେନ୍ମାନେ ବି ମୋର୍ ଭିଡିଓକେ ନୂଆ କରି ଦେଖୁଛ, ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନି ଭୁଲବେ। ଆଉ ଭିଡିଓଟା ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ। ରହୁଛେଁ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।